Muy buenas tardes, amados hermanos y amigos en general. Tengan ustedes cordial, muy buenas tardes. En esta oportunidad vamos a hablar la palabra del Señor y meditemos un momento, porque sabemos que Dios siempre está con nosotros y todos los días. Pero vamos a hablar la palabra del Señor en idioma, en lenguaje asháninka. Nobetsatakempi ibajiroki Tasorentsi maaroni, kemisantirori irineane Tasorentsi. Nonkantempi meeka okame shabiniji, ikoakajeitake Tasorentsi ankemisantajeitajeri maaroni. Irootake opokantakaro oka jokitantsi, opokantakari ikanteetiri yoka atiri virus, coronavirus, paita ikantajeitiri maaroni. Paitakea osheki atiri itsaroajeitanake, ikanti: jaoka nonkanteari, paita meeka ipeakota ora ikointsamejeite, iranijeite, irootake ikoajeitiri maaroni. Pero ora Tasorentsi ikoake ankemisantajeitajeri maaroni. Iroakerakea iroabisakotajea, oka impeakobentajea oka jokitantsi. Meeka noneantempiro okame isankenare Mateo, isankenatakotakeri para irashi atirijei maaroni. 4, Mateo, capítulo 4, ikanteetiri versículo yumba. Vamos a leer entre 5, 8. Okanti: Bienaventurados los de limpio corazones, porque ellos verán a Dios. Paita okantakotiri irineane Tasorentsi? Okanti irineane Tasorentsi, yora shintsibentiriri Tasorentsi, oijatasanotiriri Tasorentsi, iri neajerone inkite. Yora kitetirori itsare, te onkante rabi ora irineane Tasorentsi kitetirori itsare, kete apia de pa kota ra jaka meeka kitetanai, te onkante. Okantakotiro aitsare tsompoina kiniri. Ashire jaoka okantari, kitetakerika, kipatsitakerika, meeka okami kanake itiakero jokitantsi para ankitetantajearori, ajatantajeari anta inkite. Iro okantakoti la palabra de Dios, porque bienaventurados los de limpio corazones, porque ellos verán a Dios. Kitetirori itsare ineajerine Tasorentsi. Ara eniro ikaro antiro antayetiri kari kameetsa, chite ankitete, impokerika Tasorentsi eiro ajataji. Tasorentsi irojokake. Iro nokantayetimpiri maaroni abiroka ashaninka, poijatasanoteri Tasorentsi meeka, onkita pashini kitaiteri, pashini osarentsi ankantiani ayateri Tasorentsi. Eiro pitsaroakaro jokitantsi, eiro pitsaroakaro kamantsi, irintikea pintsaroaye Tasorentsi. Jaoka irojokeeteri? Paamariki, antarika aneapajiro inkiteki. Iro nonkantempime oka shabiniji, mensaje de la nación, nonkantempi abirori, ashaninkajei maaroni, neanatirori oka aneane, poijatasanoteri Tasorentsi. Pasonki, iro nonkantempime oka shabini.